Miẹn ẹgbo kina, ẹghẹ a na miẹn ẹgbo kina, ovbi ẹgbo kherhe, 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 ẹghẹ a na miẹn ẹgbo kina. Kati ma vbe na ki. Kina, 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 ovbi ẹgbo kherhe. Ẹ o, ọda owẹ ughe a iyeke ughe. Wẹ ti bẹ ẹ ti ta, ẹ ti mẹ kpota ti na. Kina, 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 ovbi ẹgbo kherhe. Okoni, ọ wọọ mwẹ ne rhie egbe, sokpan ọ ma na mwẹ. Osadebamwẹn. Una, wẹ te idama re, idama fẹ vbe do miẹn nọ kpa. Eta ni gbọmọ do vbe kpakpọ lẹbẹ na hina. Ọ i tin. Ẹ i gbọmọ vbe uwẹ, ọ lẹ iye mwẹ rore. Vbene uwẹ diguẹ ọsẹ na, ebọ wẹ re dọe kẹ ọmọmọ Osadebamwẹn. Just look at you. Ibata ẹrhu ọwẹ. Ghẹ wu ne ọ ru ọ ru. Ibata ẹmwẹ kpiẹn na. I na wẹ ne I ye rhie mẹ ya de to da, avbe rhie mẹ. Avbe to mẹ ya gbe Job. Mẹ, edamọ ya gbe Job. Mẹ, u ma sọrọ gbe Job. U ma diguẹ sọrọ gbe Job. Ẹgiẹgiẹ vbene wa vọ na, wa yan ika dina na nu fiẹfo. Ah, edada. Alua. Ẹgiẹgiẹ wa yan ika dina. Mẹ, Osadebamwẹn. Eh? Ni wẹ ne a khuẹ mu mẹ a? Who be that baby? Me, Dema. Hey. Who be that? Ọma. Wa ye odọ wo wa. Ẹgun mwẹ be wo wẹ wo wa na. Where you go now? Dema. Ẹghẹ a na miẹn ẹgbo kina, ovbi ẹgbo kherhe, kherhe, kherhe. Ẹghẹ a na miẹn ẹgbo kina. A bad sister. Kina, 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 kina. That was a problem. Ovbi ẹgbo kherhe, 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 a na miẹn ẹgbo kina. Kina, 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 kina. Oh God. Ovbi ẹgbo kherhe. Izozo ghi gbe ẹwe ne ọ kpọlọ o. Daddy, wẹ dọda ni, iwe mẹ nia. Wa dọda ni mẹ, iduẹ khin. Wa via na wọn wẹ, u je vbe ọvbokhan ne ọ ye gbe ọ, la do a ke khu mẹ ne u gu mu evbare ye owa. Mẹ rẹn ne uwẹ dualọ edi mẹ. Wa na khu emwi. Rẹn ne uwẹ dualọ edi mẹ. Te ma wa na khin. Ẹ, hallo, ẹ ru nu na, wẹ dẹtẹ ẹre, ne uwẹ a di tẹ wẹ dẹtẹ ẹre. Iwe wa na khin na, sare ba mwẹ. Mẹ di dẹtẹ ẹre, ọ na wẹ dualọ edi mẹ. Ẹ, vbe ni egun avbe guẹ, ma miẹn ọzọ ne ọ ma ma na, ma miẹn. Wa gbe o. La la ne wu mu vbe nuẹ. Nene ogbe te iwẹn ma wẹ. Iwẹn ne ọ su. Itata ma rre, ne ighẹ ne vbe dete. Itata na rre, ne ighẹ ne ni dere. Ighẹ ne ni dere. Idere vbe to. Idere vbe to, ita e. Ẹ dẹ gbokhuo. Ya ka gie Star card ne sama wu yin mẹ ni vbe owa na. Tẹmẹ ita. Udo mẹ ne gbuẹ. Tẹmẹ ita. Tẹmẹ ita, iya tẹmẹ ru edo ẹro wa rẹ. Iya zua gha ro iyo. Ọzua ya gie emwi nọ. Wa do. Tare ẹgbẹ na kọkọ bẹrẹ. Awa la werriẹ, ọ ma rhie emiowo. Wẹ vbe rọ wẹ wẹ? Ọna, erriọ ra ha erriọ ke yi, akate. Di, ne gualọ mu gbe akhian. Iran ko vbe rhie owa ya yi. Ni gu iran vbe rhie owa khian, vbe ọghọ bu, iran ma miẹn biẹ. I wa gberriẹ ukpa, wẹ gberriẹ biẹ mẹ. Ọ da mwẹ nuẹn gbe Osadeba. Ọ ma da mwẹ ukpa, a ta ẹmwẹ ghi, a ta te. Ah! Ghe, ovbi iwẹ, ọ gu ukpọn wẹ ya ne u gbe nọ kẹkẹ ye evba, ọ wẹ irẹn te ke iwinna rre. Ọ wẹ ne u si ẹe ladian ne u họe, isẹ ti rẹ ọkpọ lele uẹ, ọ wẹ ne u họe. Oh, no. Mẹ na te yo ghe. Ẹ ti mẹ ne ọ bu ito mwẹ hia. Ọ gha re wẹ na de monitor rẹ. Wẹ na ko do mwẹ. Nobody tell me. Ah! Ẹ na to wẹ. Ẹ ko mu ẹ. Ya ni wa ya ke i dọgba ni. Eh! Ọzua, ọzua. Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Ebe ọ da sẹ iwinna vbo? Tie mẹ. Sare ba rẹ. Bati. Ami ẹvbo te ami ẹvbo kun. Imẹ ye wẹ, ede, egbe, ede bu ẹwa. Imẹ wa de wa, ewa mẹ de. Ah, de. Wa wo ko nyẹ moto nọ gui ẹ, ma da pure water. Ọ ghi gui. Ah. Wa ye yi. Eme wa ne we wa ni, ebe tua de. Lo vbe na tua gbe. Ah, wa we na, we na we jina mu aro yọ. Hẹn? Ọ nọ ghe, ọ nọ ghe. Wa mi lo ko na yi hẹ. Hẹn? Wa de mi gun odọ. Wa de mi gun odọ. U dẹ oil filter na, e grease, u dẹ evbare. Gbovi gbovi ne ọ rre evba ni. Vbene ọ viọ original one, uwoko ne ọ yan moto na vbe ne ọ ye. Ma na viọ ọta rẹ ba na ta, ọta lọ. Oil filter. Ẹhẹn. E grease. E grease. Wa ni do mẹ. Ọta. Miẹn, 600 naira na khin. Tama ọ viọ original one nuẹn. A ya dọ gbe da. Righo nẹ. Mata, ya di dẹdẹ na. A dẹ wa di. A mẹ nu ye vbọ. Na gbobọ dọ nu tie tua bọ, nọkpa odọ ni. Ọ de bọ nọ. Iya zua gha ro iyo. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Azua, azua. A gie emwi ne ọ kun se. Azua, azua. Azua ya gie emwi ne ọ kun se. Iya azua gha ro iyo. Ebo ẹre na gele wa sunu wa. I wa gu ẹmwẹ usiọnsi. Ọmọ mi mu ya rre. Emwi vbe mẹ dẹ. 120. Ni ide 30 naira. Eni igho 50 naira yọ. Ọdọ ẹ 200. Don't worry. Yo, I will tell you the money. E senior. Ne wa wo mwẹ. Do bu ẹse odẹ mẹ. Ọ ma yere. Ni ya gie usiọnsi. Yọ di moto na yi na nia, ya gba ẹre usiọnsi. Hẹn? Ni a i ye ra ẹre nẹ, ya di rẹ otọ. Ọ wa du mwẹ duan, ya di rẹ itẹ ẹre. Ye wa di vbe tẹtẹrri, a do e yo, a ya wa da, wa ya de ta ya do wa. Ne, ta de da wẹ, don't tell me. Give me that now. Wa do ghe o. A wa la werriẹ, ọ ma rhie emwi owo. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. A o gha vbe gbe o, ikhuo ọbọ mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe o, ikhuo ọbọ mwẹ yọ. Ikhẹko nọ o, irẹn ude mwa gbọn. Uri nọ o, ọ ma dia gun ugbin na. Idigiẹn nọ o, ma ka esọn ghi ye. Mu a usin, ọ ma sẹ vbe khian na hẹ. Wa die. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe khian na hẹ. A o gha vbe gbe o, ikhuo ọbọ mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe o, ikhuo ọbọ mwẹ yọ. Ikhẹko nọ o, irẹn ude mwa gbọn. Uri nọ o, ọ ma dia gun ugbin na. Idigiẹn nọ o, ma ka esọn ghi ye. Mu a usin, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Mu a usin o. Edigbo wa ẹvbo. Uhunmwu ni gie ọvbo ghe vbe ọghe mwẹ. Du ma miẹn rhie ne igho mẹ. Iro, ya de ra ẹre. 600 naira. I na wa khian, I tọ ivbi igbo. Oyi do rre owa. Ne imẹ wa kpia, iran kpia de ni, ọmwa na wa do gha de mwẹ, I na ya de ra ẹre. Ẹdẹ ọtọ ro khuo rhie la emwa. Mẹ ne workshop na bi gba sẹ. A ra vbọ. Ọna ro di is stopping. Hey, senior. Tie bus ni ka wa do gba rhie ọdọ mẹ. Ah? Mo gba wa bia sa yọ ri sa mẹ. Ya di mẹ. Yeah, yeah, don't tell me. What, yeah, man. Huh? Eda, don't tell me. What, I don't need to, what tell me? Me, tell me. Don't tell me, oh. What tell me? Eda, eda. Ita yi ba dua. De ya khian okpia khu. Unu wẹ yi. Diẹ. Tẹ mwẹ. Tẹ mwẹ o. Tẹ mwẹ ni. Tẹ mwẹ ni. Ẹ, ya, ẹ. Okpia khu. Wọ wẹ de ya du ẹ. Idigiẹn nọ, ma ka esọn iye. Mu a usin, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. Mu a usin o, ọ ma sẹ vbe khian okhian na hẹ. A o gha vbe gbe o, ikhuo ọbọ mwẹ yọ. A deghẹ ọ na vbe gbe, ikhuo. Ude ma i ru owa ban, ne ma ladian ba ẹre vbe edian. Eno ya mwẹ sẹ edian, mu Sadeba mwẹ. Ọ ya mwẹ sẹ edian. Sadeba mwẹ? I hope no problem. E problem rọ yi ma. But mẹ do dẹghẹ wẹ intelligence ọghẹ, ọ i gẹdẹgbẹ. Intelligence ọghe Sadeba mwẹ? Ọ i gẹdẹgbẹ. Ọ ya mwẹ sẹ edian o. Mister Maigbe, deghẹ emwi rrọọ ne Sadeba mwẹ ru ne u ta, gu mwẹ guan. Ene mwa to Osanobua, intelligence ọghẹ, ọ i lẹlẹlẹ. Mẹ a te zẹ vbio, ne a ya rhie Osadeba mwẹ suẹ school, because ẹ i khian sẹtin wẹ winna. Vbene uwẹ tae na, Mister Maigbe. Come on, madam. Deghẹ emwi rrọọ ne Osadeba mwẹ ru, ne ọ sọnnọ, gu mwẹ, ọ te mwẹ nọ. Ọ ma ru rhọkpa, igho ne a ya gba agreement ọghẹ, ne uwa ra ni rhie. Wẹ na gba agreement. Ne u ka unu ghẹ dọgba. Mister Maigbe. Ọ wa sunu na. Ọ ma ru rhọkpa. Osadeba mwẹ. Osadeba mwẹ. Mister Maigbe. Lahọ, lahọ. Iran mẹ bu anu nọ kẹ rrọọ, I gha viọ rre. Ne u lahọ. Ẹ i vbiẹ na, ẹ i vbiẹ. Sadeba mwẹ. Sir, master. Sadeba mwẹ. Mo ti wẹ wẹ na mudia ni wẹ. Mi ti wa di ẹre. What's the thing na no dey? Ọni igho mwẹ ya de rre. Ọ na gbe, i na igho ya de rre dẹ. Ọ do. Ah, Mister Maigbe. Come on. Ke ka emwi rhọkpa ma sunu. No! Ọ ma ru rhọkpa. Ọ ma ru rhọkpa. Ne u lahọ ne u miẹn vbe igho na. Ne u ka unu ghẹ dọgba. Wẹ de igho na yi. Ya do miẹn wẹ. Mọ. Ọ ma do ta vberriọ. Ya do miẹn. Lahọ. Na fi obọ wa kẹ ẹmwẹ. Come. Sadeba mwẹ. Sadeba mwẹ. What do you want from me? Vbene u wo ni unu Sadeba mwẹ. Just look at you. Ghẹ wu ne ọ ru ọ ru. Ọ ye vbe ebe ne wẹ lu ẹre. The worst part of it, ọ ru yan wa do ne ẹmwẹ mwẹ. Wọ ka san ladian. Sadeba mwẹ. Imẹ de ru wa ni yu mẹ adẹu, wa de ru mẹ, wa de ru mẹ. Ori yẹn ni de ya di ru ne dian. Da wa do ne a. Ayi wo de ba yi. O na do re de ya. Wa ni yu mi ya ri na. A ti da ni na de ya minute. Ẹ ne wa de. A ti do yo ya, ne mo ni. A ti na. Iya Zuara oyiyo. O Sade. Unu, unu, unu do ni. Ọkọ eke no ni ya kike unu ke aba. Ke unu ke aba e. Oh, inu kpọlọ o. Ah. Inu kpọlọ. U bẹ do mi mori ẹjọ ma. Wẹ wa di ohun, unu ne o ya yi unu ne. No, no. Eh o, eh o. No. Ke unu ke aba. Wẹ wa di ohun, unu ne. Ke unu ke aba e. Oju ọba yẹ o. Ohamu ọdiọn siẹn mwẹ nọ, okha wa do ghe o. Awa la wẹ rẹ, ọma ni o. Ọmọ vbe gie ọdọ ara gie vbe owa. Oyi. Are we adding the Kunu a? Edit it, man, edit it. But you be good. Wẹ, ọ di titi mẹ na, a di ẹ. Oh. Oyi ni gbọga na. O sẹ di ma yin yọ di na. O sẹ ti nẹ. O pẹ wẹ sẹ de worry, mẹ vbe ni mẹ ya gasi. Ni a ke se ma baba mẹ move nẹ. Ni a get mẹ gini wa. Mẹ vbe mẹ ya kpa ọgho mẹ. Kẹo, kẹo. Hey, gbọwa. Eh? A wuli na da. Hey, hey. Bo na, bo na. La gun mẹ mẹ. Hey. Gun mẹ mẹ. Daddy. Oh. Sadi ba mo sunu yi. Ẹ sẹ yọ ẹ. La wo wo mi, Osa gha gualọ. Osage di pe wa tu wẹ ma na baba. No tu mẹ, no baba. Gbera wẹ ba. Osage no. Ma bẹ gha gbọn. Ovbi ẹmwẹ ni. Ovbi ẹmwẹ ni. Ọ wa nu wẹ ovbi ọ gha tata bọ, u na rrọọ ẹre. Ene mi na dead ma, a ti mi bẹghe ẹre. Wa na, wa na. Dead wẹ ba gbe wa. Nu gbe wa. Ẹ o, ẹ kue. Ẹ ma, ma, ẹ ti na gbe. Ya gbe, igbe wa. Igba, igba. Mo tu a ni lọ. Mẹ. Ovbi ọvbokhan ni. Ọ gie uwa ne u do rhie igho gie. Uwa Osage wẹ ne u do a mi, irọ mi igho viọ gie ẹvbo owa. Ekhue de mu yeye. Ekhue de mu. Omo, don't tell me. Fuck you. Omo. Let go. Osage wa ya, wa ya fi gi ju do Osage ne kere. Ọdọ mẹ nọ. Ọgha vbe gbe o, ikun ọbọ mwẹ yọ. Adeghọ na vbe gbe, ikun ọbọ mwẹ yọ. Ẹ sọ ẹ. Ọba. Ẹnọ, fẹ mi bẹ mẹ na. Ẹ sọ ẹ. Ẹ mẹ nọ. Ẹ gẹgẹ ẹ mẹ ni rrie. Uko dia bẹbẹ o. Ovie, na emi ebe na. Deghẹ ọ ma hin. Uzọ leva, ẹ i rhie ne u ya paki ne uwa mwẹ. I khian lu uwa na. Yeah, quick notice. Epa, ime rhie ehe na, i a vbe gbe sẹ ikpẹdẹ ha kere. Ọ wa khọ ne uwẹ gbe sẹ ukpo vbe kere ne uwẹ rhie. Mẹ mi wẹ rhie ebe na ye obọ, ọni ẹmwata vbe uwẹ. Epa la o. Ime wẹ ma gba gui, gu mẹ yo re ne ya re ne ma do tae. Ọba, emwi na sa wẹ eva mẹ. Wo khian tama mẹ vbe mẹ khian ya lo owa mwẹ hẹ ra? Ẹo. Are you to show me my right to left? Lahọ. Ibi ori ebe na le wọn da wọn. Pe ko lọ. Ẹ, ugbo. Mẹ. Ebe na wu e ọna ku do di sunu ya kpa. Uzọ leva. Ẹ i mẹ de yọ nu ya de nu ya kpa wa. E a lo wa mi. Ọ nọ ẹghẹ ogun gbe irẹn, ọ yẹn sa vbe uhun, wẹ ne ọ gbe isan ẹmwẹ rro, ọ nọ ẹbọ kan mwẹ emwi, ya khama wẹ a gu ẹkpẹn ku, a mu ọmọ su lele, ghe oghọ dukhuan tọn egbe ghe. Ọba, ọna emwi ne a sa rre eva miẹn, ugbo, lahọ, mẹ ma he si ọsi uke gha ni wẹ mwẹ mẹ re, ne uwẹ rẹ emwi kpa uwa vberre mẹ gege, kpa mẹ, u ma mu ẹbọ ne uwa ya kpa uwa vberre. Ya rrie. Ehukpa, a i miẹn ne ọ niẹn rre vbe uwu uwa, ne tenant ke owa kpa ne ọ bọ ghẹ, ọ gberra rhie igho mwẹ mẹ, I rhie ba sẹ owa. U ru ẹse o, u ru ẹse. I gha dinmwi obọ yua o, ọnii ke ladian. Ẹn, mẹ vbe mu egbe, ne u ya gu mwẹ ba vbe mwẹ, mẹ vbe mu egbe. Ekẹ ne a gbọmwa ba vbe mwẹ ọmwa ugbo, u gha ta ma vbe. U ha, wa ta. Ugbo. I gha rhie, imagine. I gha rhie iwinna vbe sẹ owa wẹ, te I gha ha vbe sẹ owa. Vbe sẹ emwa na rhiọn obọ otọ vbe iwinna. Ogiazẹn, a ghi ẹmwẹ ọ khian ize. Ẹo. U ru ẹwaẹn. Orhunmwuda ne uwẹ ru ọkpokpo ẹ. U yobọ gua fẹlẹ ke u ke de ke sẹ emwa ni na de kun ruẹ. Imagine. Wa ghi avbe agbọn, I bedside. Ukpa, uwa kpa. Imẹ ye mu egbe ghe ọwa. Imagine. Hello. Ọba, ọba. Wa kpa o. Wẹrẹgbe, Osa ma kue yọ. Fiegbe wẹrẹgbe, nunu wẹrẹgbe, Osa ma kue yọ. Wa kpa mẹ o, wa kpa mẹ o, wa kpa mẹ o. Ọmọ ọkpọgbọn o, nọ ma ọ. Imagine. Nọ ma ọ. Osa gbe udian ne ọ rriọ ẹre. Na ẹdẹ gbe. Wẹ school nọ ne ima gha wẹ da. Ide ba ya. Ai bi ebe na ya. Ọ ni se ya ma ere ni. Ọba! Emwi ne a sa wẹ vbe eva miẹn. Baba. Musa ya ba. Mẹ yu wẹ ne okpia na nia, u na ta yo kegbe. Hẹ o, baba. Ẹhẹ. Wẹ ne ivie ne nia, ẹ na ba mu ya mu ra ẹ na. Baba. Ẹ i wẹ vbe ẹghẹ na, ẹghẹ rọ. Did you, wa ni a gie ma vbe ẹvbo yi? Vbe ẹvbo mwẹ, mẹ ka vbe kpokpo ne ka zẹ ke didi. I ma rẹn rọ. Iba, dọmọ. Agbọgbo. Nuẹ. Mẹ guan wẹrẹ, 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 igba gele. Ah? Wẹ ne ọ gẹrẹ aro mọ ni mẹ de ya kẹ ọmọ na na. Ọmọ sẹ, wẹ ne ba nọ ri ya kẹ. Baba, vbe na hina. Vbe na ya hina. Ọ ma ti vbe rre do gualọ ma wa. Hẹ. Musa ya ba. Ẹ, wẹ wo mọ. Ba tie wẹ. Iba, imagine. Ma. That's good. Now, attention. Ima ya yi wẹ, wẹ na ya attention na. Baba. Attention! Ima ya tie wẹ. Attention. Forward march! Ale! Baba, vbe nene ya hina? A, vbe nene ya hina? Musa ya ba. Wa ni mẹ sotọ gbogbo. Te mẹ wa vbe aro mọ. Musa ya ba. Mẹ wa. Te tu wa vbe aro mọ. Ẹo, ere ẹ mẹ vbe aro mọ. Ọma, wa i hurhiẹ ya kua fo nẹ, u rhie vbe ye owa. Ẹgbẹrẹ wa. Ẹgbẹrẹ wa o. Mọ gua, mọ gua ẹguẹ na, Musa ya ba. Iwọ ya ni winna. Imagine. Ku wa gele okpia mẹ amiọ. Hey, imagine, Musa ya ba. All right. All right. Ọzua, ọzua. Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Ọzua o, ọzua. No, no. Wa ghi ye, uwẹ de ne emọ obọ dia ye hin. Gha rre tan nian, ọ diẹ. Ẹn. Wa yo yi. Igho rẹ ne teti, ẹmwẹ ne wa driver rrie ma. Begele vbe uwa yi. Ido ra ti. O wa da de na. Ibe wa da de na. Ẹ kha be, vbe ekhue na rhie ikpo na, ọguọmwadia ghi do ye. Nata, Daddy, Daddy. Ee. Ọma. Ọma. Uwẹ ado. Ee. Daddy was stop right away. Okay. Ee. Ọma. Daddy. Ọna wa digba fẹ na. Ọma ọrọ emu ọyi mu na ye ni. Ọma. Uwẹ ado. Ọzua ya gie emwi ne ọ kun se. Nene vbe gata wota. Iye ọmwa nọ. Wọn wa wa yọ ẹ gbọ. Ile ne kpari mwẹ ti na gbura Osalobua. Wa ghi vberu de wa khian nọ ma ja vbe nọ ko do. U te ti rẹ gbe a. Mẹ tẹ mu wa yara kọja wẹ. Ovie na, yo ni tẹtẹ, ẹsẹ na ti yara lọwọ. Gbogbo jẹ mẹ jọ wẹ gbe. O ya wa wẹ. Idile na, o yẹ mi ya. Ya ni pa alọ rẹ ni muna. O ko ta. Iwọ o ko ta. Dọmu, ẹbọ, iyawo ẹ, ọpapa nena. Wọn ni ta. Iwọ papa nena. Tẹnugbẹ, mọna ki ni ikore ni ma rẹ na? Uwẹ egbe ne wa ya la ye owa na rre. E ima ghe ka kọ ghe nia. U jẹ ne ijọmọ okhi. Ijọmọ okhi rhunmwuda wẹ ọmọ mu ẹgbẹ na gbe ya ko. Gba mu gba mu ijọmọ okhi. Wa ya ve mi. Atọ wẹ ba. Ọkpa mẹ ba nọ. Wẹ pe wa ya rẹ mi bu wa na. Madam, ma vbe rio. Onisa apa gbọ, ọ ikhin ọkpo. Do ni nia. Igho ro wa te be wa na.